أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم، коьп сыйлы ногай халкым. İnşallah şu anda dördüncü кесектемиз. Бесмелединъ сырларын айтамыз, иншалла. Kalan yerimizden devam эте ятырмыз. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevazı idi, diğeri mağrur. Mütevazı bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Alanı her yerde selametle gezdi. Bir katıüttarike rast gelse: "Ben filan reisin ismiyle gezerim." Şaki defolur, ilişemez. Bir çadıra girse, o nam ile hürmet görür. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. Şimdi hikâyede hemen kısaca yine hatırlasak beraberce, işte demek bedevi Arap çöllerinde bir âdet vardı. İşte o âdet neydi? Bir kabile reisinin атын ала эди. Onun himayesine кире эди yani. Ondan sonra tabii bunun iki manası vardı, iki hikmeti vardı, iki maksadı vardı. Birincisi, yol emniyetli тувыл. Çünkü şakiler var, eşkıyalar var, soyucular var, yol kesiciler var. Onlara karşı bir оьзин шейге, коршалавга алмыш болады. Bir de ihtiyaçlar коьп. Çünkü йол узын болса, yani hepsini yanına тасымасы imkânsız. Onun için mecburen барган ерлерде, зиярет эткен ерлерде işte онлардынъ ярдымы болаяк. Şimdi demek ki şimdi эки адам, эки киси бу максатпан işte йолга шыктылар. Бу йолга шыкканда биревси mağrur экен, yani оьктемси деп те айтылады я, анавы mütevazı экен, yani салпы коьнъилли экен, alçak gönüllü, биз туьркшеде уьйтип айтылады я, alçak gönüllü деп айтылады. Şimdi о alçak gönüllü болган, салпы коьнъилли болган бир реистинъ атын алыпты. Yani онынъ himayesine кирипти, онынъ коршалавына кирипти. Ve sonuç ne, netice ne? Her yerde селаметпен кыдырыпты. Неге? Çünkü бир эшкыяга rast gelse, бир йол кесишиге, йолга, yani eşkıya diye, yine şaki diye айтылады, malum. Ога rast gelse veyahut da o yolunu kesse: «Мен фалан реистинъ атыман кыдыраман. Мен онынъ адамыман, онынъ коршалавындаман», деп айтар. O zaman şaki, o eşkıya defolur, кетер, ога bir zarar veremez. Бир шатырга кирсе, o nam ile hürmet görür işte. «Selamünaleyküm, мен келдим. İşte мен фалан басшыдынъ, işte фалан реистинъ адамыман, мен онынъ işte himayesinde, мен коршалавында», деп уьйтип селам берсе, herkes аякта турар. Şimdi aslında ога аякта турмайдылар. Yani артындагы o kabile reisine hürmetle аякта турарлар, onu авырларлар, ога işte сый коьстерирлер, икрам этерлер, курсагын тойырарлар ve ondan sonra da istirahatını эттирип, onu yolcu этерлер. Анавы экиншиси я, öteki mağrur, yani оьктемси, gururlu, kibirli. Evet, bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Çünkü aslında бир эшкыяга карсы не деп айтаяк yani? Оьзи бир киси, эшкыя 10 киси mesela, değil mi? Ога бир шей эте алыр мы? Etemez. Sonra işte азыгы тавысылды, o zaman mecburen тилевшилик этеек, işte ne olursunuz, işte бир барып кимди коьрсе, işte меним курсагым ашыкты, işte бир курсагымды тойырсанъыз деп. Ama анавы bak ne kadar izzet gördü, değil mi? Şeref gördü, itibarlı oldu, сыйлы болды. Onu авырладылар ama bu tam aksine hem zelil hem rezil oldu. Yani hem коьп салпы туьсти hem de rezil oldu. Şimdi bu hikâye bütünü. Bu hikâyeden şimdi бизге бир дерс береди. Yani herkes оьз nefsine ders alabilir. Zaten müellif de, Bediüzzaman Hazretleri de оьз nefsine айтады. İşte ey mağrur nefsim, ey gururlu, оьктемси nefsim, sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Нав dünya bir çöl. Aczin ve fakrın hadsizdir. Acizliğin, fakirliğin, yani сен коьп ярлысынъ, факырсынъ, hem de acizsin. Куьшинъ, куватынъ belli, sınırlı, hadsiz. Düşmanın, hacatın nihayetsizdir. Hem düşmanların hem de hacatın, hacatlarımız, ihtiyaçlarımız коьп. Ne kadar? Nihayetsiz. Nihayetsiz дегени yani sonsuz, sonu yok. Evet. Madem öyledir, şu sahranın Malik-i Ebedîsi ve Hâkim-i Ezelîsinin ismini al. Шимди насыл о шоьлде о бир хакимнинъ атыны алса, рахат этеди. О юртдынъ хакими, чуьнки о кабиле реиси болады я, оннан рахат болады. Шимди демек биз де мынав дуныядынъ, мынав дуныя сахрасынынъ, дуныя шоьлининъ саиби, эбеди малики, эзели хаким болган Аллахтынъ атыны алмамыз лазым. Эгер оны алырсак, о заман не болады? Sonuç, netice: bütün kâinatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Яни буьтуьн не бар болса, барлык инсанлар болсун, баска шейлер болсун, не болса болсун, ким болса болсун, онлардынъ тилевшилигинден куртулмуш болады инсан. Sonra her hadisenin karşısında titremeden kurtulasın. Яни шимди о эшкыя, иште соювшыларга каршылык бизим басымызга келеек нелер болабилир дуныяда? Mesela bela, musibet nedir, değil mi? Яни иште, месела, шу якын заманлар, яни ишинде болган заманымызда, месела, вирус, шей вар, дегил ми? Вирус сыкынтысы вар, иште корона денип айтылады я. Месела, о болсун, зелзеле болсун, сенъгилдев яни, оннан баска иште хасталык, не болса болсун. Яни демек ки, Аллахка там таянсак, Аллахка там гуьвенмиш болсак, яни Аллахтынъ коршалавына киргенимизди, яни о калбимиз бен, там бир итикат пан Аллахка гуьвенмиш болсак, о заман биз де о салпы коьнъилли, хани о муьтевазы, о арув йолшыдынъ болганындай биз де коьп рахат этермиз. Иншалла, бу маналар йине да шейде, алдымызда йине айтаякпыз, иншалла. Шимди хемен мен о баска шейге, иншалла, анав боьлимге, анав кесеклерге гечмеден мынавды айтып, буны да, иншалла, сонъ береек, иншалла. Şimdi aklıma şöyle bir mana geldi, Алла акылыма аькелди. Шимди бир кабиле реисининъ атыны алса инсан, дегил ми, бак, не кадар рахат этеди. Не кадар рахат этеди. Пеки шимди Аллахтынъ атыны алса инсан, Аллахтынъ коршалавына кирсе, бак, не кадар бир, дегил ми, рахатлык болады. Муны шоьйле бир мисал ман да анъламага шалысаяк. Месела, шимди эскиден тарихте иште уьйкен патишахлар гечипти я. Месела, бизим иште шейде, ким дейик, месела. Нейсе, атыны бермеек, яни боьйле. Herhangi bir padişah mesela, herhangi bir kral. Шимди онынъ коршалавында коьп уьйкен, ама, яни бир, месела, дуныяга хаким болсун, яни оьйле бир нумара бир хаким болсун, бир патишах болсун. Шимди онынъ химаесинде болган биревси хеч боьйле бир сыкынты шегер ме? Яни бир кайгысы болур ма? Дегил ми? Бир бунъалыр ма, таралыр ма? Неге? Чуьнки онынъ патишахы иште коьп мерхаметли, иште хер шейге куьши етеди, onun her ihtiyacını karşılayabilir. О бакымдан коьп рахат этер. Шимди дуныя патишахы буьйтип болса, веяхут та иште мисалде айтылгандай, бу хикаяда болгандай, бир кабиле реисининъ атыны алганда инсан бу кадар рахат этсе, хузур тапса, эмниет тапса, о заман шимди Аллахка таянса инсан, кайдай бир рахатлык болур, дегил ми? Яни таянганымыздынъ, шейимизди, онынъ куваты, куьши ниспетинде, уьйкенлиги ниспетинде биз рахат этемиз я. Шимди бу ниспет пен шей этсек, шимди ким таа уьйкен вея Аллахтан таа уьйкен бар ма? О заман шимди ога таянган заман, иште не болады? О заман мен коьп уьйкен бир куьш казанаман, куват казанаман. Хемен шей мен, яни мевзумызды, шейимизди, яни эсас конумызды йойтпаяк. Яни меселе бесмеле, шимди бесмеле мен иртибат кураяк. Хемен bu son cümlem бу болсун. Иште бесмеле бизди Аллахка байлаган бир шей, не болады? Бав болады, йип болады, яни боьйле. Иншалла, илерде алдымызда, баска кесеклерде, иншалла, о мана уьстинде güzel şeyler var, açıklamalar var. Иншалла, онларды берабер окып, beraberce mütalaa этеекпиз, иншалла. Мен кайта хепинъизди селамлайман. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.